Pathen Olcim, Saam number 146 nah. Boeipa tah koeh lah. Aw ka hingnah, Boeipa koeh lah. Ka hing khui puet Boeipa te ka koeh vetih, ka mik a hing khui ka Pathen koehnah laa te ka sa ai. Boei thli te uepna boel. Aka cak nawh thlanghing khaw uepna boel. Te thli long n'thlawn thai moenih. A muithla thli long a caeh taak u vaengah tah diklai la ni koep a mael u. Te hnin roe te ah a kamthlahnah thli khaw pal boeih pawn. Jakob Pathen te bomkung la aka khueh tih, a ngaiuepnah te Boeipa a Pathen taengah aka khueh thlang thli tah a yoethen. Vaan neh diklai, tuitunli oen a khuiah aka om thaiu thli boeih aka saii kung. Boeipa tah dungyan toe uepom la om poepa. Thlang long aka thekhana thlang thli te a thoh tih, bung aka pong thli te buh a paek. Boeipa long thong aka tla thli te a loeih sak. Boeipa long mikpum thli mik a tueng sak tih, aka ngam thli te Boeipa long aka doek sak. Boeipa long thlang dueng te a lungnah. Kamyin te Boeipa long a dawn tih, paak nai thli oen huhai thli te cu a cunna ca. Tedae thlang thae thli kah longpuei te tah a khah paeh khoep. Boeipa tah dungyan toe la boei la ngol. Aw Zion, cadil noe ha toe la na Pathen te om. Boeipa tah koeh u lah. Ol yoethennah paekkung pa Pathen a ming sang tri seh. Amen.